Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna video, zama i bay kaŋ bi fo i kande video araŋ se gurja boŋ, application kaŋ ga araŋ no dama araŋ ma gurja guna. Amma i di application da wo ga boro boobo no masala, boro kaŋ ba ga i na application wo cabe araŋ se, a si ga te mate kaŋ i ga ba. To, inshallah, wo-din ma ga no hunkuna i kande araŋ se application kaŋ ga araŋ no dama, hay kulu kaŋ go ga te gurja ce diraw ra araŋ ma du a. Application wane wo, a manti video no a ga ni cabe, hay kulu kaŋ mate kaŋ cine gurja go ga te da, a ga ni cabe nd'a no danga hantum ya-cine. Ni ma di département fo, département fo no go ga gurjay, may da may no ga ba ni di. Boro wane wo i n'a zeeri no, boro wane wo baafun no, boro wane wo i n'a zeeri no, boro wane wo baafun no, inshallah, a ga cabe araŋ se. Kaŋ manti nda araŋ ma furo Facebook ra wala WhatsApp, boro fo ma soobay ga samba araŋ se. Araŋ ga di direct ne wo, ni to gurja sintin nda araŋ ga selleero feeri, araŋ ga di gurja mate kaŋ cine a te banda cine, inshallah. Kaŋ manti ni kuukaŋ day i ma furo i wane video ra. Hala ba i ga furo i wane video ra mo, i ga ŋwaaray araŋ ga alfaro, ni ma naani ka abonner, ma naani ka abonner. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se, ngey wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram. I ga ŋwaaray araŋ ga alfaro mo, waati kulu kaŋ cine ni video ga ban, ni video ga kaan ni se no, ni di kambe ɲaŋo din kaŋ go no ni wane kambo haray ma naani se. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naani wo no care video kaŋ i go ga kande araŋ se. Wo-din mo no i ga ni boono ga di ga kande araŋ se video te. Kaŋ manti ni kuukaŋ day i ma furo i wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, ni ga furo ni wane Google Play Store ra. Ni furo ni wane Google Play Store ra ya-cine. Ni ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, mashallah, za ni to ga furo ni wane Google Play Store, ma ka ne wo nangu kaŋ i daŋ recherche wo, ni ga ka nangu kaŋ i daŋ recherche, ni ga hantum Kokowa. Ay ma hantum Kokowa. Za ni hantum Kokowa, ni ga di a ga fatta ni se Kokowa Niger. Za ni hantum, ni ga di a ga fatta ni se Kokowa Niger 2021, ni ma naani ya-cine. Za ni to ka naani ya-cine, ni ma hin suuru kayna hala a ma kande i se. Ok, mashallah, za ni to ka naani ya-cine, ni ga di a neewo, ni ga di Kokowa Niger, ni ga di a neewo. Za ni to ga di a, ni ga di kaŋ gurjayze hinka dessin go a ga ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di a. To, i wo déjà i na application télécharger, a go i wane selleero ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo no, i ma naŋ araŋ se a ma feeri a ma boori, araŋ ma du ga di application wo ma boori. I wo déjà i na application wo télécharger i wane selleero ra. Sohõ i ga, amma i gan dalla dalla, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da application wo, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, da araŋ guna, araŋ ga di application wo ne, wo ne wo go ne ya-cine. Sohõ i ga furo a ra, i ma cabe araŋ se dalla dalla mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a, inshallah. Ok, mashallah, sohõ i ma furo application ra ya-cine, i ma hin suuru hala a ma feeri. I ma hin suuru, a go ga feeri no jina. Ok, mashallah, za application to ga feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo, i ma hin suuru hala a ma feeri ka ban ne. Ok, mashallah, a ga cabe ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo. A ga cabe ni se, zama ay wo bay ga goy da application se no direct a kande ay neewo. Amma da ni mana bay ga goy d'a, ni wane télécharger, ni wane goyyaŋ sintina ne, a ga kande ni se nangu fo, ni ga di beene nangu kaŋ a ga hantum se a ga ni no, ni ga hantum nangu kaŋ a ga ne ni ma application no permission kulu kaŋ a ga ba, ni ga hantum next, next kala a ma kande ni ne. Ok, mashallah, da a kande ni neewo ya-cine, mate no ni ga te ga du gurja mate kaŋ cine a ce banda dirawo din da. Sohõ da ni guna nangu kaŋ ni ga di gurja, nangu kaŋ i daŋ 42 année traditionnelle Niamey 2021. Sohõ ni ka no-din no ni ga naanu. Za ni to ga naanu neewo ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, a ga feeri ni se ya-din. Da ni ga ba ma du gurja listo kaŋ go beene neewo ihinkanto do neewo, nga no ni ga ka ni ga naanu ya-cine. Sohõ za ni naanu ya-cine a ga kande ni se haney kulu. Sohõ da ni guna, ni no, ni ga bay han kaŋ ra i go, hunkuna i go, hunkuna le 27. Mate kaŋ cine araŋ go ga di le 27 décembre, mate kaŋ cine araŋ go ga di hunkuna susubay da hina ra, may da may no ga gurjay. Ni go ga di neewo Tahoua versus Tillabéri, Maradi versus Zinder, ni go ga di ngey no ga gurjay. Wiciri kambo ra mo, ni ga di Diffa versus Dosso, Agadez versus Niamey. Sohõ da ni guna le 28, nga mo ni ga di Diffa versus Niamey, Tillabéri, Maradi, wiciri kambo ra mo Zinder nga nda Tahoua kubay. To, inshallah, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, da ni ka gurja kaŋ go beene, alal misaali, i mana gurja sintin jina, amma danga alal misaali, da ni ka gurja kaŋ go beene ya-cine, da i n'a sintin hinne, da ni ka, ni ga naani ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ gurja mana sintin no, da a sintin hinne, en même temps a ga kande ni se liste. Sohõ i ga furo banda banda waŋ kaŋ yaŋ te ga bisa ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga di a, ba i tajo araŋ ka, inshallah. Wane gurjay bi wana no kaŋ i te ga bisa, sohõ i ga ka ne i ga furo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ da araŋ guna ne haray Ɲamay borey no, da araŋ ga di ne Abubakar Ibrahim, neewo araŋ ga di ganda hantum boogo no, wo kulu kaŋ ga i daŋ hantum boogo, wo kulu ni ma bay kaŋ bora din baafun no. Ne haray ni ga di, da ni di i daŋ hantum boogo din, boro din baafun no. Ne haray da ni di i daŋ good wo, ne haray i n'a barrer, to, yaadin ga ni ga bay kaŋ boro wane wo, waŋ kaŋ i no good, nga no zeeri, wane wo kaŋ i barrer, nga no kaŋ. Da ni di i daŋ bora wana ga rouge, neewo kaŋ ni go ga di wo, to, ma bay kaŋ bora din kaŋante no. Da ni di i na i kulu barrer mo, neewo boro hinko kulu baafun yaŋ no, Dalla Abani, nga nda Sabo Abdullahi, ni di i kulu i koy nul no, ba afo mana afo zeeri, yaadin ga i kulu i koy nul. Day mo kaŋ ni ga di Adamu Abdu, nga mo baafun no, amma Musa Abdullahi n'a zeeri bi. Sohõ yaadin ga, yaadin no ni ga di i kulu marganta. Yakuba Adamu ngey mo, ngey no ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di wo, inshallah. Wo kulu kaŋ ni di neewo kaŋ ni go ga di wo, boogey wo do ya-cine ni go ga di, boogo hinka go no. To, kulu ma bay kaŋ baafun hinka no, baafun hinka no. Ba day bora buube yaŋ no, da i mana ni zeeri, i ga boogo din cabe, amma nga nda wane ya-cine mate kaŋ cine no, i ga boogo cabe, yaadin i ma bay kaŋ boro wo-din baafun no, nga wo mana kaŋ jina. Inshallah, mate kaŋ cine araŋ ga te nd'a no. Da i na gurja sintin hinne, araŋ ma furo application ra, même temps araŋ ga di mate kaŋ cine a ce dirawo go ga te nd'a. Zama sohõ i mana gurja sintin no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.